Vannoi leiset a dinga gam khangtou masa loi tah hi ve. Sapkangte iti diu ham. Eihon ihet thei pen uva, English sapkangte agam u hin England hi, agampiu iti diu ham. Hichea hi Sunday school chu hung kipan doh ahi. Sapkangte ihet cheh tauvin. Vannoi leiset a gam tampi mo hin ana touphau hin, agam u hi alet dan, atouphau alet dan chu nisa jeng jong lhung, hiche nisa chun tua eiho nisa itiu, hiche chun alhung lhung ngai poi ti le uva chu England gam hi ana kisei ahin. Amahon atoupha alet dan chu kitina ana kisei ahin. Tabanga gam khangtou hina uva hi 1780 kum a chu Robert Rice kitipa hi kum lai lekhabu a, cha lekha isutna uva jong kisun ahin. Ikimel cheh nom leu kisut jong kisut doh tin. Robert Rice kitipa chun Sunday school hi nasatah a ahin chepi a, Sunday school tua eihon hetpau mong mipon aman abol doh pa hi. Sunday nikho a themjilna chapang ho pe ding tipa chu aman lungtup na jal a hiche chu ahin patdoh a. Hichea kona Sunday school hi hung minthang a, vannoi leiset a hi tua Sunday school hi student jong ahao pen hitan. Teng chule, hiche Sunday school kibol patna hin hinkho kidang leuva sem, kikhelsah jong chu hiche Sunday school ahi, school dang ahipon. Hijeh chun hiche abul kut pan alunggel a ipi doi le ipi khat, ipi agel a hiche Sunday school hi abol pat ham ti hi eihon jong iga gel diuvin dei umin. England hi heta bang uva gam khangtou ahina bana. Hichea hi, hiche agam khangtou iti diu ham, hiche masanga hi England te hin apipen a kihinsona anei u chu ipi ham tile agriculture ahin. Lou bol a kihinsona pa hi ana nei khat u chu ahin. Chule thilsem ho, tekah nan thil sah ham, hilou le furniture sem ham, hiche ho a hi het thei pen dinga chu agam sung uva hi kivahna ana nei khat chu ahin. Ahinla, agam u hi 1760 a kona 1840 sunga hi, 1760 a kipat a, 1840 sunga hi, machine mangcha a thilsemna ho ahin sem pan uva, kona hi England hi nasatah a hung khangtou a, akhangtou nau chu aphatna lama tampin khangtou jongle setna lama jong nasatah a khangtou kit ahi ve mo hi. Tabang a chun khu tua het thei pen dinga chun eiho line te kana ga kinei le, gamvom khosunga khomite jong chun akhoho chu adalha uva, town lama, Haflong lam ham, ahilou Silchar lam ham chu kivah pai tai tiuva chu, hiche lai muna chu machine kikoina, thilsemna ho, kihinsona dinga, sum muna dinga abai jep tai tina mun ho chu ajot u ahitan. Akhosung, avengsung ho chu adalha uva. Tabanga hi England gama jong chu khantouna chun masotna tahsa ahin nei phat uva chu, agamsung akhoho chu adalha uva, Gloucester kiti gam khopi min ahin, hiche mun chu ajot u ahin. Mun dang dang jong um nai. Hijongle England gam dinga chu hiche Sunday school hung kipatna Gloucester kiti mun jong hi khopi khat ahina a, hiche mun chu tampin jong ajot u ahin. Hiche muna gache ho chun ni hapta sunga hi ni sagi um ahin. Ni sagi umna a chu iti bol tam tile, ni gup hin phatah a ana tou ahin. Tanglou hela sum kilo uva, kihinso uva, genthei tah a chu industry, machine, thil kisemna ho a chu pang uva ana tou ahin. Hiche natong la a pang ho chu chapang jong tampi pang kit uvin, chapang ho jong chun sum kilo jiu ahin. Hapta sunga nikho ong pen chu Pathen ni ti diu ham, Sunday ni lele hi ong ahi. Hiche Sunday ni hung hi teng chule mipi chu jalen tah a khosa jiu ahi. Adei dei bol u. Houin jong chu um nai. Ahinla koima cha cha houin kai jong um behseh lou. Chapang ho jong chu adei beh ma hinkho man u. Houin lam chu koiman gel pha talou. Anu te pa te ho jong hougut behseh jong hilou. Hiche la chu achateu chu hougut mi ahi diu chu tahsan um behseh lou hin. Nikhat hi hiche Robert Rice kiti pa jong hi, ama hi insung kiti thei tah jong chu hin Gloucester muna chu. Hijongle hiche kom laiya industry, thilsemna a natong ho achennau veng lama chu koima behseh thil abol thei dom ho chu gache behseh lou hin. Ajeh chu aveng achenna ho jong chu nen deh duh, thenna kiti umlou, sing chule khangtou lou hin achenna ho jong chu. Hinla ama hin natoh ding khat aneina a gache lai hin Sunday khat hi ahinkho man dan chu agamudoh tan Robert Rice in. Hichea gache le chapang ho adei tah hinkho man uva. Hiche khang deh deh a chu ipi ti tam tile, jail kiti ho jong hi mi phalou chu dimsen sen a kikoi koi jeng hin jail ho a jong chu. Aman jong jail a um ho jong chu apu nat tho hin. Chapang ho pu nat mana jong chu jail a um ho dia chu apu nat hin. Jail a um ho jong chu apu natna jal a chu neh le don ho jong asem phat teina dinga chu agapeh le, henge aphatchompi nau ahi. Ahinla hung doh kit teng le, phat chomcha jou teng le, jail a um ho chu avel lut kit ji ho chu agavet le, ama jong chun agel khat chu. Taken kakhoto a, amaho phat ding kagel vanga hi, tulaiya natna iti ho hi apolam lele, lunat ham inei tauve, oinat ham inei tauve. Hiche oinat ham, lunat ham inei teng le lou ineh jiu hi. Aphai dampi jong idampi ji nauve. Ahinla phat sotna ding chu igagel teng le hiche lunat, oinat ho ivei louna diuva, inat louna diuva chu ipi bol ding ham tile, hinla eima le eima kisuh them ngai jin. Tin chule ipi bol a le, ibol a le, oinat ho, na ho, hilou le lunat ho a kona chu kivengdoh thei ham ti pa chu kigel kit lou hin, mihem hin atam jo ahi. Chuchu hin geldoh in Robert Rice in. Hiche jail a um ho in lang, chapang ho dei tah beh ma hinkho mang ho hi, ken lungset in katin, khoto jong leng tahin, thil neh le don hilou, sum le pai kithopi jong leng hiche phatchomna ding um behseh pon. Ahinla Pathen thu hilou le themjilna hi kipe le amaho vang hin achang chang uva hinkho hi alamvai nauva kona hung kiledoh inte ti pa hi aman hin geldoh ta. Hiche pu natna pa jal a chun aman jong hiche Sunday nikho a hin themjilna chu hung pan ta. Themjilna pat hi amasa lama chun maths jong ahil in, chule tulai school a kichoisa ho ipi ipi ham jong hi ahil tha uvin, abana chu Pathen thu a kona kihilna jong chu aneipi tauvin ahi. Ahile hichea kona chun Gloucester kiti atila jail a mi tampi pi, chondih lou jeh a, phat lou jeh a ana lut ho jong chu ahung lhom hoi hoi tan. Ajeh chu mihem chun themjilna ahin nei a, chubana Pathen thu ahin het teng le hinkho chu ol ol a hung kikhel peh chu ahi. Hichea kona chu Gloucester muna hi nasatah a kikhelna jong hung um a. Tobanga chu Gloucester a hi Sunday School kiti chu a movement hung kipat dungjuia chu ol ol a hung machal a, tua vannoi pumpin iphatchompiu hita. Ahile hiche hung kipandoh chu ipi bidoi neiya kiphutdoh ham ti pa chu ajo chu isei thou tau hijongle gave kit leu hen. Sunday School ahung kipatdoh masat lai jengin jong hahsatna tampi aumin ahi. Adeh a Church of England te chun Pathen nikho a themjilna neisah ding ho chu ana janom behseh pouvin ahi. Houbung jeng jong chun akipat til a chu, hiche Sunday School hin nasatah a tosotna kiti chu ana mu behseh lou hin. Eiho hin thil ibol teng uleh, atamjo a thil ham, thil phai ga patdoh jongleh, eiho lah a hi kikikal to pai jeng khat pen, kikitosot to pa hi lhasam ji chu ahin. Tabanga chu Sunday school jeng jong chun, akipat til a chu. Houbung jeng jong chun, England a gam, houbung ho jeng jong chun, ana tosot nom lou u ahin. Ajeh chu amahon Pathen nikho a themjilna neisah ding kiti chu ana ja nom behseh lou khat chu ahin. Hiche bana chu ipi jeh a khangtou vah lou ham tileh, mi hausa, mi bolthei ho chun society sunga chu amaho banga mi ahin bol thei diu, themjilna ahin nei diu le mi khat chu ama le ama hung kito del thei hitan, hung khangtou thei ahi ti chu ahet u ahi. Mi bolthei, mi hausa ho chun England gam a. Hijeh a chu, hiche Sunday school kiti ho chu atosot nom behseh lou ahin. Amaho chun jail a lut nom nom chu lut hen ti pa chu, hiche pa bou chu agel u ahin. Mi agenthei hahsa ho hung khantou diu kiti chu adon nom behseh lou u ahin. Eiho lah a jail a jong tabang chu atama atam ahin. Mi hung khantou ding khat jong chu imit thi, iti ti dam, eitoh kha pai jeng, ilunggel se pai jeng khat chu ahin. Ei banga aphatthei ding jong kidei behseh lou, chuchu ahin, eiho lunggel jong chu. Tabanga chu England gam a mi bolthei ho jong chun industry ho, machine toh kithoa natohna ho a jong labour hung lhasam a, migenthei hon themjilna ahin mu uva, amaho hung khantou ding chu nasatah a adau ahin. Hijongleh Robert Raikes le atohkhompi ho chun, hiche ho jenga jong chu nungchon louva, atoh ding kinu chu hatah a achepi leu, hung lolhing thotho u ahin. Hichea kona chu sum le pai jong tohkhom uva, well-wisher ti diu ham, hiche Sunday school kibol aphatchom ding he ho chun, nei le gou jong icha lou hela ahin tohkhom uva. Teacher ho jong chu, Sunday school a teacher ho jong chu sum le pai lomong mong hijongleh ape uva. Chapang ho chu phatchom diu, amaho mihem hung so teitei diu, Pathen thu ahin het teitei diu pa chu, amahon adei phat uva chu, nei le gou ho jong ahin tohkhom uva, tabanga chu pan ahin lau ahin. Eiho a chu ga ngaito leu hen, iti het dan chu. Sunday nikho teng jongleh nu le pa ten ga ngaito leu hen, teacher hon. Sunday school tolom iti jongleh kichoisah nom behseh lou ahin, chate naote ho jong. Cheng 10 choisah ding jong chu kinom behseh lou. Siki um nalai le bon kichoisah gu mai thei nalai ahi. Igel khoh lou dan tia tekahna kaga sei ahi. Mi vang chun chate ho ama cha gu hitalouva, midang cha jong akhantou ding, aphat ding deina jal a chu anei agou po hichalou hela todoh a, themjilna jong aneisah uva, chubana Pathen thu jong kichuhsah kit uvin. Hijeh a chu Sunday school ibol ho jong hi phatechan ngaito leu hen. Tuni khoa hi itobanga ibol uvem? Sunday school bidoi chu iman kha nau vem? Sunday school tolom ho jeng jong kichoi nom lou, ading banga kipe nom lou chun iti Pathen thu kichuhna a jong hi khantouna machal nei nei diu ham ti jong chu ga ngaito leu hen. Sum le pai chu thupi pen ahi dipon. Hijongle hichea eihon pan ilah thei diu, ikhantousahna diuva pan ilah theina diu chu sum le pai neocha cha itokhom houva kona jong hichea panmun nasatah ikisem uva khantouna machal nei idel thei u ahi. Hiche jeng jong chu eihon kipan, pan kila nom lou ahi. Khangthah hon jong top up kichohna dinga hi 300, 400 jong kipe ngap ta ahi. Hinla tolom neocha eiho khantouna dinga, icha inaote ho khantouna ding, houbung khantouna dinga, insung khantouna ding, Pathen thu ihet nauva, adih kiseipeh nadiuva, tolna diuva, Sunday school ibol nauva jong sum cheng 1 cheng 2 jong kipedoh nom lou ahin. Ahoilai kah a chu ikhantou diu ham jong phatechan ngaito leu hen. Nu le pa te jong tu ahin, chate ho school ikaisah uvin. Thim ajo a chun ibidoi uva, ipa min jong eisimdoh peh tauvin. Bidoi loupi tah Timothy bung 4 chang 8na chu First Timothy bung 4 chang 8na chu hin simdoh kit inge katin. Ijeh inem itile tahsa lama kichuhna jong themkhat thil phachom ahi nan, Pathen hou lama kichuhna hi tu hinkho ding hen, khonung hinkho ding hijongle aphatchomna thutep umsa ahi ti pa hi. Phatechan ga ngaito leu hen. Leiset a themjilna jong hi leiset a um ahi jeh uva idel diu ahi. Hijongle hiche pa hi nikhat mang ding hi chu na. Nu le pa te ga ngaito leu chu. Hiche themjilna school ikaisah ho, ichate ho, themjilna pi ho jong nikhat mang ding. Mihem hinkho kichai teng hi chu jong kichai peh ding hi. Ahinla Pathen hou lama kichuhna hi tu hinkho ding hen, khonung hinkho dinga hijongle aphatchomna thutep umsa ahi ti pa hi iga ngaito le. Aloupi dan hi Sunday school ibol pau hi. Phatechan bol thei leu hen. Tuni nikho a jail a um ding jong um tapon tin, khosunga kitomona jong um tapon tin, insunga kinah kivaona jong um tapon tin, ikingailut diu, kipumkhat diu dan hi, loupi ding dan hi. Pathen houbung tahtah, Pathen insung hina pau mong mong chu hungdoh ding ahi. Tuni chana ipi jeh a gucha michom jong ilouva um jing thei ham? Ahilouleh thilse bol jong, lunggel phalou jong ilouva ipi jeh a um jing thei ham itile Sunday school ading bang tah kibol jou lou lai hi chu photchetna khat ahi. Hijeh chun insung kilamkaina diu henlang, houbung kilamkaina ding, khosung kilamkaina dinga jong adihtah a Pathen lungdei a chetohna diuva hi Sunday school kibol dan pa hi phatechan heu hitin chepi taleu hen. Ahoilai mun hitale, nasatah a tahsa le lhagao a ikhantou uva Pathen phattheina jong ichan teitei diu ahi ti chu houbung miten phatah in idoh utin. Ajou tengle lunggel ngaitona ho jong isei diuvin, kitem uvin, ana gel jing uvin tin. Hijeh chun school hoa ichateu kaisah tengule, abang chun tuition ho ilah, iga lahsah kit uvin, asum jajen ipai uvin, nu le pa ten langa vang kahepon, Haflong lam deh deh a kon, nilhum lhum a chateu chu school muna jong aga nga den uva, kikhen teng ahin pui kit uva, ina. Tua vang khu kenga chi behseh jong um talou. Auto ham, gari ham a aga thah diu chu hita. Ahile Sunday school a hi chate sol jiuvin, chate thung nam thung hih nam tia akhohsah mi ijat um diuvem? Nu le pa te kum lai um jousen lungset tah in, chate Sunday school ikaisah cheh nauvem ti, akaisah hon, kaisah ding gel po cheh cheh. Hong, cheh cheh ko ve. Nangho hin, le Sunday school jong te phatchom poi ti ngam u ta. Sunday school a tia chate athung nam thung hih nam tia boipi jong hi um lou maithei u hin. Tolom kichoi pau vang chu sei tapou tin, lo chu sei chai ngam tave. Ahile Sunday school a chu ipi kichuh nauvem tia hung lhun tengle adong a jong khatcha um lou maithei u hin. School hi tengle themjilna, tahsa lama themjilna school hi tengle vang, ina nu le pa ten toupi uva, ipi sim em, Maths ham, English ham, ABC ham asutsah uva, ahet lou jongle pho uva, jeng uva, Pathen thu hi tengle koimacha kiphoh tona jong lou, asim lou jongle kidon lou. Phatechan ga ngaito leu hen. Hichea Pathen in phatthei eiboh nalai u hi. Itobanga pha hitam Pathen hi. A Pathen thu le kihousah nom pouvin, a Sunday school le phatechan ibol nom pouvin, ahinla eihon vang idei u chu Pathen phattheina jeng jeng itao jongle kithum kitna hin. Hiche jong phatechan ga ngaito leu hen. Tuni lha a Pathen thu lut jeh le Sunday school ibol lou nau, abidoipa hi imat kha lou dan u hi igeldoh diuvin katahsan in. Hijeh chun kumlai a hung chengse nu le pa te ho hin, khangthah ho hin, Sunday school teacher hilou jongle khoh poi, tuchunga training kibol hi Sunday school teacher ho lele ding ahipoi. Iboncha kei uva, igelkhoh uva, eiho ten ipatdoh diu movement chu che jing ahi, Sunday school movement iti diu chu. Movement kiti chu kitang lou ahi, tang lou ahi. Aum den ho khu movement kiti ngai lou ahi. Movement chu che jing jing ahi. Apha cheh ding i bol doh diu hi Sunday school bidoi hi na, eihon jong kho chom chom a kona hung hi nauva panmun lentah i nei uvin. Abang chun insunga konin pan utin, i chate naote ho Sunday school chi lou ho jong sol pan u hitin. Eihon jong kho le Sunday school bol nauva chun ka topi u ti ipi kihil mong mong nau em. Teacher ho jong ka tilkhou utin. Te chu houbung sunga jong ipi, aphatchompi na dinga ipi bol doh them chong chu podoh u tin. Hiche bidoi le tupna nei leu hen. Kum seh a crusade jong ngai tapon tin, revival jong ngai tapon tin. Sunday school a kona chate ho, ahilou le mihem hinkho kikhelna tampi jong um doh ding ahi. Hichu hiche jong hi bidoi. Sunday school bidoi ahina, hiche chu i ga gel kha diuvin, i diu hi. India a hung machal dan hi, i gamsung India a hung machal dan hi ga ve kit leu hen. England gam a hung kipan Sunday school chu Europe gam pumpi, America gam gei gei a, hiche chun nasatah in ahin toisa. Ahile India gam a jong chun kipana thupha chu seijui Thoma chun eihin polut peh u tai ti chu history a chu kisun a khat. Chua chu i pom u khat chu ahi. Hile India gam a jong hiche Sunday school kiti hi kum 1803 kum a chu, 1803 kum a chu ngaidan chom chom jong akisun nan. Hinla hung machalna pa iti diu ham. Hiche hi Serampore University hin phutdoh missionary minthang tia mi thum hi Serampore Trio tia kikoi ji, kisei ji ahin. Missionary minthang chu William Carey ahin, Joshua Marshman ahin, William Ward, amaho loi cheng hin nasatah in ahin chepi uva. Hichea hi India a jong hi Sunday school hi nasatah a hung machal peh ahi ti jong chu i het tha diuvin kidei uvin ahi. Chule, kum tina November sunga Pathen ni masapen jong hi vannoi pumpia Sunday school nikho tia nit ahi dungjuia India sunga jong houbung tampin hiche nikho jong hi jih soh tah a nit jiu khat chu ahin. Eiho chen jong, tukum a konin vang houbung tin hin, houbung pa ho jong umin, houbung lamkai cheng jong te kon ho jong umin, chule teacher ho jong umin, Sunday school hi phatah a i bol nauva hi, Sunday school nikho jong hi November sunga Pathen ni masapen ahina. Hiche Synod in sei hen lang sei hih jongle, hiche jong hi jih soh tah in eihon jong nit utin. Hiche hung kiphudoh lona jong Pathen thu kichuna a nasatah a eipanhu uva ahung panna jal a hiche ahung kiphudoh lona jong hi seidoh jiji uva kitilkhouna jong iman diuvin. Hiche jong hi ga gel u hitin. Chubana India a nasatah a hiche Christian ho lah a hiche hung machal bang ahin, ichennau North East India itiu gam a jong hi nasatah a hiche hung machal peh a, houbung chom chom a kikhenna um jongle, ama pau cheh a kihilna Pathen niseh a houbung hon anei jing tauvin ahi. Tabang a chu eihon jong ihin chepi uva, Kuki Christian Church ihin boldoh uva konin jong, hiche hin nasatah a eihon ichepiu Restoration Theology kiti pa hi houbung pumkhat ahi dan ti chu Christian Church in ichepi nauva, Sunday School hi hiche kihilna a manchah phatah a hung pang khat chu ahitan. Houbung pumkhat ahi dan Restoration Theology jong chu hoilai a kona hung kipan ham tile, Pathen thu a Bible a kona hung kipan thotho ahin. Bible a chu Jesu Christan houbung kiti hi hopkhen ding ahi ti chu asei kha lou hel khat chu ahin. Ahinla, tahsan chate vang chun, houbung chom chom, denomination chom chom ikikhen uvin, a Christian ihi cheh vang uva hin ichepiu doctrine jong chom cheh ahitan. Hiche jong hin nasatah a itoh khau ahin. Hinla hiche ho jouse chu semphat kit ding, Jesu Christan ka houbung ati pa Matthew sut Kipana Thupha a, ka houbung ati, Jesu Christan aphudoh houbung chu ading bangtah a chepi kitna dinga hi Restoration Theology itiu, eihon houbung semtou itiu hi Christian Church ten ichepiu chu ahin. Ahethem lou tampi jong um maithei u ahin, hinla Bible in eihil bang uva, hiche Restoration Theology houbung semtu hi phatah a hin chepi to teng uleh, eihon ichepiu Pathen thu toh kitoh ahina a, mi tampin jong hiche hi houbung kiti kikhen thei ahipoi. Christan apudoh hina a, Christan achohdoh houbung hi mihem in khentel thei ahipoi ti pa chu ihin geldoh thei teng uleh, Christian ihinauva jong, eisuhhat mo uva pang hiche denomination hi ipailha thei uva, houbung pumkhat Jesu Christa lungdei pa chu iboldoh diu khat chu hina, Christian Church ten jong hiche Sunday school hi manchah phatah a hung pang khat chu ahitan. Hijeh chun Bible in, hiche a eihon Bible idinpi uva, Bible in aseina isei uva, achepna ichep, tia eihon ichepiu pau hi, tu jenga jong, tua ikihilnau, Christian simmun hoa kihilna ho henlang, khangdong henlang, gollhing ho hileh, ipi hitaleh, hitia kihilna ho jouse jong hi Bible mangcha a, ahi dingdol tah a, Bible in asei dungjuia kihil u ahin. Hiche chu Christian Church ten aphatah a ichepiu ahin. Restoration Theology toh hiche khom peh hina, hiche a jong eihon Christian Church ten jong Sunday school hi hoitah le kitup tah a ibol jing diuvin ikitem uvin ahi. Chuchaina lama iga seinom u chu hileh, Pathen thu kiti hi, athupi dan le aloupi dan hi, Hebrew lekhathot bung 4 chang 12 na a chun kicheh tah a hiche kisun ahin. Ijeh inem itile Pathen thu hi hing jing le natong hat jing, hemtu chemjam sanga jong hemjo hinna, lhagao gu kisuhtona le thilhing hicheng geiya sukhen thei hela sun thei, lunggel le lungthim ngaito hetu pai jeng jeng thei ahi ti chu Pathen thu kiseina kisei ahi. Hijeh chun, hiche kom laiya kisun hi phatecha ingaito le, Pathen thu hing jing le natong hat jing ahi dan hi, Sunday school a Pathen thu ikichuhna pau hi phatecha iboldoh thei teng uleh, hing jing le natong hat jing ahi dan hi, mihem hinkho kikhelsah thei ahi dan hi, hiche a kona Pathen thu a kona kimu thei khat chu ahi. Vannoi leiset a gave leu hen, numei hin pasal hin, society sunga, khosung vengsung houbung sunga jong notthama um tampi umtan. Abang chu kineppi um behseh talou, tonsot a mangthah ding hitam tia igel ho jong chu Pathen thu jal a hung kihei le kitna, mihem in semphat theilou, Pathen ni thun ahin semphatna hung kile kitna, houbung lamkai lentah tah hung pang jong vannoi leiset a houbung tampi a imudoh thei khat chu ahi. Pathen tahsan lou khat hi mun khat a hin, twikol gam khat a hin achetan, thusim dihtah in ache. Hiche chena chun tehse khat hi aga kimutopi tan. Hiche tehsepu koma chun haosa hin hiche khosunga dinga chu tehsepu chu engse in ahou tan. Hiche Pathen tahsan loupa, ama hi professor kiti, themjilna muna babu khat jong hin, mi sang, mi lentah, mi sangtah ti diu ham, anatohna hi vetkah theitah natong khat jong chu ahin. Hijongle Pathen tahsan lou mi khat ahin ama hi. Aman adoh chu ipi ham itile, nangho haosa lentah, nangma hi haosa lentah khat nahin, missionary ho nakijosah jeng vang tin engse in ahou tan. Asei bena, nangho nakhep lhah jeh uva missionary ho in sum tampi amu diu ahitai. Tulai Bible koimachan bon tahsan talou, kole jong ti talouva, nangho natahsan nalai uve ti pen engse in achun ahou tan. Hichea haosapu chun iti adonbut em tile, adonbut dan hi kidang ahin. Gal a chun songpi lentah khat um adan ahi. Hiche songpi chu aga koh in, hiche laiya songpi lentah khu namu em atile, professor pa jong chun, henge kamu e, atile, Aphai, hiche songpi chunga khu kagam uva hung lut ho, alu kana voh chip peh jiuva, akhe lampi a mei kitin a khu kagom in jiuva, an tuitah kana nei jiu ahi. Phat khat laiya chu missionary hon Pathen thu eihung seipeh u toh kilhona keihon jong kahin tahsan uvin, hichea kona chu keihon kahinau, amaho hi mihem sa ni ana hiuvin. Phat khat laiya chu, hijongle Kipana Thupha Pathen thu jal a chu hinkho kikhelna hin nei uva, ahinkho lui chu apailha uva, kikhelna hin nei phat uva, ngailutna chu dim u ahitai. Hichea kikhelna hin nei uva, kona chu tuni nikho a hi nangma tah ngei jong hichu kom lai kagam sung uva nahung valut thei a, damsel a nakile kit thei ding ahi ti chu kahetsah nahi, ti pa chu seipeh tan. Hichu Pathen tahsan lou pa dinga chu ngaito, Pathen chan gilten ngaito le akikhel dan chu, atila mihem sa geiya nei jeng thei nam mite chu Kipana Thupha Pathen thu jal a hung kikhel uva, ngailut umtah, mihem ngailutna nei atila aneo thil chu amahon ngailutna hin nei thei pau chu ngaito le Pathen thu jal hi. Thil dang jal hi, khosung le pai jal jong hilou, chihna chepna jal jong hilou, Pathen thu jal hi. Phatecha ngaito le Pathen thu mi kikhelsah thei, hinkho kikhelsah thei dan chu hichea kona chu mudoh thei a um khat chu ahi. Hijeh a chu Pathen thu kiti hi alut dan hi, eiho jong het teng le Sunday school ibolnauva jong thupi tah a mihem hinkho kikhelsah thei pa ihet teng ule, hichun phatchomna jong hin nei ding ahi. Hichea chu ikhohsah diu pa hi thupi e. Ikhohsah jou nau vem dei banga. Pathen thu khohsah hi tuni nikho kom lai a um ho hin, ihung lut masang uva chun Pathen thu khohsah mong mong hi kidong le, ijemti le, lhomcha bou hi mai thei u ahi. Hinla kiledoh kit teng le vang kom lai houin ikhel, kinungle teng le, in lama kinungle teng le vang gel u hitin. Eihon jong hinkho ho itobanga iman uvem, hinkho kikhelna pa hi Pathen thua kona inei uva, Sunday school jong phatah a ibol uva, hichea kona Christian hinkho jong pilhinna lama imano diu pa hi gel u hitin. Ben Wati kiti hi ajona pen ga kisei le, Milong ahin, Nagaland Milong ho ahiuvin, amaho hi. Ben Wati chu tua ho lamkai lah a North East a dinga India gam hi ahi, ama hi sot umtah le kineppi umtah ahitan. Tehlam jong amano in ama hin. Vannoi leiset a evangelical houbung ho lah a hi, adeh a kiloikhomna, Christian kiloikhomna ho a hi, North East India henlang India sunga Christian ho lah a hi, ama hi lamkai a jong pang jingjeng khat chu ahin, vannoi leiset a kiloikhomna, Christian kiloikhomna ho a hi. Aneo lai